Duwang, mumkin. Yadda Kenya, o se kinan dang de sene. Dal de tuam ku juang telen. Asan gene juang telen anka ek mun tin jaga nene. Anka dal igen nung tin ba jaga. Warga Galatia, igen bet jag mo wun yoten. Kan men gel, ek at ni podam ba, wala kan ek nung yain, ek maktin igen maka bala dita, yon te, ek maktin igen warga Injil Luk. Ek miyet dik bordo maka yan mon yaj tu bora 72 wala 70. Gen warga ni yak ne yet ek ken duang. Ek ken yar ba. Don ja siak semen te. Ek tok juang te. Anka dala pung juang, jak ni dua tin jam tua gada. Juang tu teni, juang dong Abraham, juang dong Isaac, juang dong Jacob, juang dong Moses. Juang kan tele ke tu teni juang pai. Ada mana yo ulal ni. Ek chungu, ek dokta dok kin asan ek kin toli diar i nyamut. Dokta lo on ter ji wen nen. Tongon bugi asan on mek dong ba jigi. Ci pol pona ti nena miel nen. Kene meka kron bura ti bonga bongi. Waka bong at ban Jerusalim. Ne mengel ka mam ba go manuk ji moti di juang tele. Dali bieng docha. Kanija neti, meka bala kanija, untini bienti, sadi, a juang aware. Eba pochi tu wate, juang yete juang. Amen. Warga Galatia, ek ngeten, jak bal ja igen mau ngeten, mau palba igen, kan juang tuenne, make dangke, yani, kan eken mumkin dait. Anka warga nene ek ben anka dita sunu. Dala ikin bulji bala dita nget nik ni kwadu. Anka ek gok wen. Ak mut gon. Kan men gel yuar dekke. Kan ek bala nung yai. Dala ekke maka yor ni teye. Nene. Dala ek matte. Di jek juang telen. Yoma podan anka ek jek yonde. Anka jek nene. Ek kin tetei. Ek kin tetei sini ke maka diri si nen. Kan modik gel. Kan eke nong ni yayan. Ak dala igen maka bala yor ni te. Maka bala siel kin ten, te kan ngejuang. Maka bala wakin ten. Ak dala igen age ek makten te jek juang. Ak dala igen ek makten. Maka bala dita wakin ten wala maka bala yor ni te. Ak dala igen ek makten te jek juang. Ose ne ekke. Eke maktia ak dala ekke un tite. Yom ekke tangkon, anke na ekke. Dem dinyo ba ek on be. Aware. Ini moki men ke jege ke jege teyen. Lanne jole go a i bieng tol ni nyuwa ta onge nan gel dok ngoi. Kan i nyuwa ta onge ek ni dok ngoi ya, mana sunu. Agi wang ti ci dadi to kwel gi. Lan ine tein men, wala ine maki men ke jege ke jege poden. O nan i panga ke ek anka sunu, ek achi tu poya gwardamba. Wala ek anka sunu, ak nang ke poda ba. Dali wang ti ci bordo, ba warga juang gok wenne. Yani teye men, nan men nyuda ongos kalas, ka gene ek anka sunu. Men bala ate poya dam gumba. Ing wa kita maka ang juang telen. Ing wa kekoi. Ing wa kekoi. Wa kekoi oke. Ing malgen aten, go dem ten, jong ten, dem ten, jong ten. Anka warga juang telen wenni ek gok iki ter iki waka. Ek ter iki waka iki maka bala siel kin jo cini ni diar tole. Onan igo i ten men ba. Anka iki maka bala siel kin jo cinya. Kan men gel ek war ngin. Ek nong yaen. Te kuny jek. Te bo ji bin wong juang telen. Ak ek mak tini ke sunu. Jek juang telen. Ek mak tini ke jek juang telen. O sagni igin ek mak tini ya. Ak dala igin dang ke sunu. Igin dang ke wong ke titin. Igin dang ke wong ke titin te wak igin. Anka nan igin dang ke dem tini ya. Ba ek on ba. Anka jek guak du warga ne ek tetei. Ba ungke magek. Ek te gok agen ek ne. Ose magge ek gok kalas, age ek urkun te jek juang telen. Warga juang telen. Non ge tan ek gok age. Wala men gel ni siel, a tere ni pone te, ak urkun te jeg ya ba. Ak men gel ni siel, tere ni pone te, ak urkun te jeg ya ba. Ak bao. Ang ni warga juang telen gok ong nen. Iwan mene gok ak ek wang e juang da nen. Ipang oke. Tetei. Angka. Ig mau ni yotum. Poka. Jek tein, jek juang. Mamaru, mene mak tini wanna, ek angka aga sunu, ek angka aga mene tein. Balbo guak du warga, i degin ek tein, osi kalas i guak gen ek men. Iyan tole, iyan ka sunu, iyan ka sunu. Ing ak tu maka sunu, maka mau yoten. Jek juang telen. Lan i jek juang telen ek tetei. Angka ne igi nong na on ya. Agin bar bagdar sunu. In bagdar ak jek juang telen ek tetei. Wala, ne igi nong na on ya, igin titin sunu, yesen, jek juang telen waka. Angka kan men gel punge, gok ak ek tel ji ya, warga juang wenne kekken. Ak men wanna ek jiet ware pa. Akan men gel ek punge, age ek tel ji ya, age ek sunu. Ek jiet ware. Angka, igi men ga bala sunu. Men ga bala tol sen, tere ni pone te gel juang tolen bo. Gene juang tolen angka ing on, tere ni pone. Igi bala ga ba wage. Os gena ek angka ikin duan. Os nek ikin duan nte ek bala nyot ikin, os ek bala ties wang ikin. Ek ni bala ties wang ikin te. Ikin da bor be la yu sunu. Ak tin maga sunu ties jeke wak. Ties tin jeke, ties tin ganu ne, nang tuma jeke. Kan ikin nang ba jeke be. Ikin ak maka dem de ose jong nyal mo rubo. Asan keda warga juang telen. Ek te ring wa ko mak si achinen. Ikin ak sunu maka mau ya. Asan ikin wa keda. Ikin pot gumba. Ikin yeng wa. Kandang ibal ni warto, warten ton diaran. Mo dekke ek magi. Nek bal gi siye siyela. Kana banji wal wenni ek magi. Ek magdi ide borde wang tite. Lan ne ini nyuwe to ong ne bieng to ge to wan. So, inde borde wang titen. Dog min ngasan. Jeg juang telen ek tetei. Ek tetei. Os magdala igen. La nang ki bor nyal njen. I osia. Nang ki nyal njen. Osia. Nang ki bor nyal njen. Hali adna podan. Ak dala nang kikin ak ekin sunu, ek nyal tinin gitu kan, ik adna podan wan, ak ni ye. Ak dala nang kikin sunu. Ak nyal tinin. Nang tinin ak dala ek nyal tinin podan. Ni bal gin atin podan duang tan nyam. Kan nang ki gin nyal tin. Anka, agni menga, agni nyerte ege, atne podan ya. Ag eg dit yom nyon nyon. Eg yom nyon nyon, osmo gortu suno, gortu nang mena paratwa. Yani nyerte waria te, ne waria warta ya atne podan. Ya yom nyon nyon ka yang ka atne podan. Ose nyerte dita, sunu, mena bala dita. Yani atne ya emba. Anka jekne on warga juang telan. Daling wang titin. Daling wang titin te wagi. Kani bal atne podan. Nan i yom nyoya ake gachin podan ba. Ilisa idem i. Anka ba chodi si ni ke. Achenen inda maka soke ona nente. Igu wak da magge ekin wak ten kan juang. Magge wak ten, igu magge wak ten. Al ek nang tini no. Ek mak tini. Ek mak tini gen ki jek juang telen. Ingok tin jek juang telen. Ni ingok tin jeg juang telen, age, ig nan ig bor di yet nta wa ig bor. Ig bor di sunu. Wong di pik nta wa ig. Anka nan ig bor di dem tini nyem, ba jek guak di warga na ba. Os moke ego ga kan mengel ilal jet juang. Ak lañ dali sunu, ek uñge sunu, ek uñge waka bala ite. Waka poden ak ek bor sunu. Na wata gene sunu, gene jom pon. Age meni ilalle jet juang, ak lañ sunu, ak ek bor sunu. Ek uñge waka bala ite. Waka poden. Ek uñge waka poden. Anka, ik makasi nene, makasi termi ponete. Igi menga bogder juang tel nang jin mo. Kani pengage egi nung ji juang nyingdan, jom je. Juang menga nung egi. Wala i, wala ya. Anka, a chenente, a kani bal ur wene, mode ki kan mengen. Kana banji wal wenne. Kan egi ate. Waya tam ke lai. Dali egi mak. Dali egi mak. Igok si jet juang egi. Igok si jet juang egi te. Anka dali egi boya ate wanna. Dal da ek dok sunu, dok te. Oi podan. Os ni gok ek te. I bor te sok te juang. I sok te juang te. Anka dal juang. Lan i jiet. Gena wërga ñam nene, wërga ti yawa, gena Injil Luk, ekin ñettun maka di bala, sun di yacce, itnene 70. Anka wërga di ta, letu maka. Ni ek maka itnene 70 nene ni muon ek bërö. Osi suñek ya. Ek tan jongun muon sunu, muon maka a 70. Maka ni muon ek ya. Osi suñek. Anka ingo tungok ñorten. Ek ni maka nene muon bërö. Osi suñi bën jën na san lëtë ma neen. Hal ek goksin gëna. Te bël ji maka neen e ek na ote nong ki kan wa juang. Ek goksin gëna. Ang ki ngot ñorten. Wenne gok age. Osi ni jek neen baak ya. Yacc maka pëkën gek. Muun bërö amma baan ni döögö. Nene para binke. Osi eke ekken suñe, bëcc ñamo, bën ki pëkën jitën. Osi ekken magda ati ni yewa, magda ati ni yew. Maka neni suñe ek ñamo ang bën ka duangen osi bën ka diaren jitën. Ni ek döög kiti maka yan muun ek bërö nene 70 nene. Ek tan jongen sunu muun yan maka 70. Sunu ñi bordo eke bën jiti. Wa maka nene ek nti bala ate man at ni yew ni yew. Ek bala ate ni yew ni yewa. Ek ate bën ka duangen jitin osi bën ka dieren. Angka ma lal tan sunu. Ti jek duang talan. Yet akan yet goksin gen ga ekin. Yet goksin gen ga ekin tuwen. Osi ek goksin ekin te age. Maka sangin. Buang tiang de jek ya. Osi jet de. Jet maka de ekin de jek ya. Atia ka. Tol bun buda. Yet goksin ekin dong. Yet goksin age maki somen. Age ekin buak tien di jet ya. Osi jet ya te. Yete ag maki lur ekin di jet ya. Ag ya. Yet goksin ong ekin. Agdala ek sok ti juang telen te angka juang telen. Agdala igin ek ti magge. Agdala ek sok ti juang telen te angka igin ek ti magge angka ek ti mag teken. Agdala ek sok ti juang. Ek sok ti juang telen te angka. Ag juang telen. Ag ek ti sunu. Ek ti magge angka sunu. Angka ek mag eken. Te jek juang. Yacc gok sin ag ek ok dode. Ag ek balg ba kulun tolung jeran. Ag ek balg ba sunu kulun tolung jeran. Ni yacc ekki sunya. Yacc ekki un ni jwal kaya. Lan min ikan min gok iti os min jwal ge un nag yiti. Kan min gok iti os min gok ti nag yiti. Inung di gene nene yiti. Mana, jwal wan na nyali yiti ek tete. Kan ijin duwan te ek tin podam be. Jwal wan na ek kitab. Yacc gok sin ag ekke, ag bal gok kulin, ag jerum budak. Ag ekki sundin bawun jek. Ini dot leye gok, leye bar di juang tel na bawun nen. Leye ni bal jek bala oke. A leye yukka. Wala leye yub jimbaw. Leye bar di juang a bawun nen. A leye yukka wala leye yub jimbaw. Ha? Leye yukka. Yuarsa. Leye yukka. Yacc gok ong ekkin ta san, ekkin wong titan. Ne ekkin otti nung ki kan nge juang telan. Magge wetan yem ngun pot ba. Ne ekkin otti not mati jek juang. Wala ler kuma dala ekkin wong titan. Ne ekkin ler kuma. Dala ekkin wong titan ne ekkin sunu ler kuma. Ag ekki bal ki ba kulun tol kin tiyarin. Ya ekki sunden nana bal ki bawun. Yacc gok sin ekkin dage ni ekki sunden ya. Ag na ekki mingel edi bil jiji jiabe jimba. Osnan mingel edi a wayni yawa. Osna mingel edi sontan. Ge wala burkin ge sontan ek jimba. Agnan minga sunu, minga edi wakane ba. Na minga edi bilbe. Na minga edi burkin jiji sontan ek jimba. Osnan minga edi a wayni yawa. Yacc ekki man ni ti wakanen. Osni, oskan ekke kok dike men nge ye. Men nge yom ye. Na ekke nyip dike ekke ekken be. Ni ekke kat ungel tie. Dala ekke nyip tu mati nyam. Age dala sod pone bala ekkiti wala dala ekki sodo tu pon. Yacc gok sin ag kan ek ag ekkin odi kan ek kok di mak yoma. Ag nan ekki nyip ekkin ba. Ag ne ekki dendi banji. Wetamen ekki kat banji baye. Ag dala ekki nyip ekkin nyip mati nyam. Ag dala ekki nyip te ekkin ti nyam, ag dala sod pone bala ekkiti wala dala ekke sod pon. Yacc gok sin ong ekkin. Ag ne ekki nyip te ekkin tiya. Age mengam kun barat wenan. Amene dita yom podan ti jek kuak de ekkin te podan nenia. Ag ekti sunu, ekti sotu puadan. Ekin. Gene jaga dito. Guak di yaki ekin tenen. A yet kan eke, yomu potpot ekiti beye, jek so poni nene bala ekiti be, bala gena ekiti po, dal eke siede, tinonon siel, os dal eke umde os mati hima, ona nen, asan, yene nong kan nge ya dal eke wonten ma wak. Bakan nge eke. Na eke doka duange ate orga. Pokin to on magbe. Osgot. Magi ne eke saat bana ban gel tie. Kan maka bana nen. Nyep dike eke ni podne. Dal eke umde waka ek wonte eken nen. Akan ekine kat bananti, akan makane yemum pode. Ekite laj dal eke umde ekine siel. Ek umde ekine siel. Ek umde ekine siel a ose mut ekine siel. Yacc ek un bortu warten. Yacc ek un warten. Ek otu ler kuma. Laj dal ekin nung nang keteyen. Mak wak jayin ag ekin yuangten. Mak balkin tam ak yuangten ekin. Gini kan nga ekin un ne dita yajkinen. Wenan ne ek dokiti nangkene wak nda. Ek dita bala gokti jek sunu. Jek bun ka dita si jin ba wala bun ka dita yan jeti men ba ek bala ti ek jek. Ai ek maka si ban Korjin os ek maka si ban Betsida. Ek wit ki tena ten ba ongkan. Aonu. Maka ban Tairi, os maka ban Sidon ye, kan te eken. Gorke nangka te nangka, nang ye nen ye. Te eken engjin, wurung tiji ose, wetken tu gitol den, te yomjin, te noj eken. Yachi goke, jek, maka nene asan, ek lisi sunu, ek bala ti ek jek. Ek lisi jeti juang tuba. Maka ban Korjin, os maka ban Sidon, agak kini sunu, jeti juang tuba, os maka ban Tairi. Gena maka kuak duwar ke juang tolan, jenem bawa. Angka bala ba ikin maka si yacene ne. Ik maka jete, os maka jete ba. Lan ik balkin lis men tiek jek. Ik balkin tiek jek men. Ik balkin tiek jek. Ya gokka ekiti ti ung gedon ya. Ak tab maka ban Tairi os tab maka ban Sidon ya, eki bala nyamu ti tab eke be. Tab ek angka tolsin. Yar. Yani maka nene, yachi kok sun ek min. Agna ek pung ag tab eke. Angka bala sunu, bala ngoi ke tab maka sunu. Maka ban Tairi wala maka ban Sidon. Ag tab eke angka bala nyam. Asan disa eke min jet ba. Ag eke min jet ba. Wenne, yachi ne do kuti jaga nene. Maka dita cu nyege anka luruma. Ek dok nang ke sun, ek report, yaki. Ek ngo agi gornu bage, agi noni on suñu waye. Akanon gok tengenga. Akanon gok tengenga ti yenti. Ak jok njayin ek sunu. Ak ek sunu ndi bwa jek. Ndi jek bwa. Ek be dok sunu ikir report. Maka sunu yatti 72. Os maka 70. Ak ek dok wakanda ikir report. Ek ben ikir report ya ke. Ya ci gok sene ekin. Age, yet gotte. Age gorsen juang yayan. Yuar sen demmen nyal ni penyin. Ba nyal ni wilde a wilden. Yet got. Ek wonne warten ying. Anke ki kege os jit mortin. Os ek nang de genga kitbe. Os mena yog tekke. Mena ten nen ye, warten ek bonde ek dang. Di warten ek wonnen ya nen. Ya ci gok sene ek dong. Age gorsen, ag juang yaen, age demmen ti nyal. Balba sunu. Balba nyal ni wildu wildu. Age gorsen, ag juang yaen, yuar senya. Age dem ti nyalo, ni penyin, ag balwa nyal ni wildi wildi. Yete, age wunni ya warten, jing. Ek wunni ya warten, jing te, anka, kana kang, marte kinya, ek nang di gengel bo. Kana jin marte kinya, ek nang di gengel bo. Ya ci gok sunong ekin. Os ag mena yog tekke, juang yaen. Ag warten ege, bonde sunu, bonde warten ek wonde nia. Ag mena yog tekke mena ten. Ag warten ege, bonde sunu, bonde warten ek wonde nia. Danne, warten juanga tolan, ninga yab. Warten juanga tolan ek tolsu. Kana juanga yaen ek yepte wa. Anka, maka nene ne ekin sunyi yaci ek wonne yaci warten anka nung di kan bala wakin. Ma yong tenje, ma jong tenyala. Wajan bala teyan, kote ne kember. Maka bal kin jok yein. Ek jok yein sunu kote mber. Gin kan nga ekin wonne yaci ne. Anka, ikin maka ben aci nene. Juanga tolan igi mageg muona bora. Igi mageg muona bora. Bala aci nene tereni puane. Bala lori mag. Bala lori mag, bala ko ti bora jok njein. Bala ma jong tenyal. Anka, warga goge, te yuan ga ba at. Lakin aca, ek mo goke, yuan ga ba ate ba. Ek goke maka si ate. Ek goke ik maka si acce ne. Juanga tolan mo ma bala. Lori ma acce. Kani sini waak nda ma bala. Lori ma. Ma bala nong nang ka teyen. Nang ka nyes kuma Juanga tolan. Angka dali in jeti Juang. Asan Juanga tolan ek in won warten ek. Kana Juang yaen warten ek bontining. Te warten ek sunu warten Juanga tolan in un. Angka nani buai gengel ba. Nani buai gengel ba lain dala i lor suma. I lor suma. Osi nung jinang keteyen. Asan Juanga tolan. Ek in wonung warten angki nung tengkan ngek. Jek guak du warga nene. Ek gok maka tebari, ben ke tebari. Ben ke bertin na Betsaida neken, Tair neken, Sidon neken. Ben ke wana mumkin ekin gek. Dita barta mati yen ke pogna Lubnan wal waka. Angka acca warga Juang dang lur ig dang masi. Warga Juang lur ig masi ne. Maka nung kan warda. Ek beti masi. Itun tu Juanga tolan men wa. Terni ponete. Ma bala sunu. Ma bala lur ma tu jeg Juang. Angka nani buai ba. Jadi nung dikan Juanga tolan nu podan. Ikin bor da aktin sunu. Aktin maka mau ya tempo. Kan mo dikin, wala kan mo dikin. Kan ek bala nuni waka. Warga Juang buak mba. Dalek bertening inya. Osi ngok ten jeg Juanga tolan nek. Osi ngok ten jeg Juanga tolan nek te. Adali ik ndang di sini. Jadi tir ten tuwa. Jene jaga ikin buak tiang nene. Misali Juanga tolan dal jek nene dua tin jam ge. Jek ne ekin tete. I Osia. In bag direk ken mok tumba. Asan ekin tete. Jete. Dali in sok tin Juanga tolan te. Ang dali Juanga tolan. Jek ne dua tin jam gini. Wa. In sok tin Juang te. Wion Juang telan nyal polije. Gok na pocin jek ko mbar waaknda. Ek lor on ostay on. Iso don terani ponit. Dali baltin on siel. Maka ben acca ek luli bieng. Kan ngenang don acca. Dalek som jit warteni. On be ko ber waaknda. Wion ekin je dong Juanga tolan. Os ekin je poni Juang. Gok na pocin mak oni waaknda. Oni bar ki dalja bala ekin dek ke jitan. Jagi dalja ekin yamgin. Os ekin dalja. Neng duba jaga i buok. Os ekin dalja mog biotin pogin. Ti jagi Juanga tolan. Asan min ga bala pocin terni puan to weon. Gen i par budan. Angka mena yom nyinti wawakin. Angkong i bal te on. On sin terene ponete. Dain dalon akden maka mau yoten. Ti jagi. Yon tunyi nun waaknda. Angkon lortin mag. Ose maka moni bor accinen te ek bala lortin mag. Ek bala isi juali ter yen war warda. I gong nage mani song ek buang tiang di jagi. Ong jete maka lortin ma te jagi ek na diak. I gong na dala on sokten Juang te angka. I diton wonden maka. Dito be angka on makten jagi. Osa ware maknen ek bala or gi jit ngwahn. Ek bala lorma os ek bala non kan ngi ni poden. Os mani songen ek jete asan eken. Bar ki dalja bala onte. On ket ni jeten. On yalne warda. Bor ngon. Bar ki dalja bala on. Ini tuwe ngan poliji. Amen.